Kāiga e mamata mai, fakaʻapaʻapa atu, mālō la koutou kātaki, koutou tio malie mai faʻi, e tou nofo atu nei i Kolesio o Fiua i Sigave. Faigamalie lenei ke tou felavei ai ti mo le potu lenei o Atonio Takasi, tagata fai sekola i le Masau Fakafutuna, i Kolesio e lua o tatou i Futuna nei. Atonio, fakamatala mai muʻa lenei fakatasiaga la, fakatasiaga fu malie felaʻaki. Ko le koga faʻi leia, Apolo, kua ke tio ai lenei fakasilalatea la, fakasoko e fanau anei o Kolesio Fiua la, felaʻaki ki nei kau fai sekola, mo latou fuli e gaʻoi i Kolesio i Fiua nei. Ko se gā koga faʻi ke uiga faʻi mo le mavae atu lenei o le pule o le Kolesio lenei, Zia Kaviala, ka mavae atu i le vasaʻa ka au. Ko ia faʻi leia na latou aga ai o fai se gā fakamailoga faʻi, se gā faʻasiga koga faʻi, koga nei fakafenua faʻi, o le agaʻi fenua a tatou la, mo iki faʻi faʻasiga koga faʻi nei ala e sekola i ai latou, ako i ai latou la. Na latou aga ai o fakasoko i lenei silalatea la. Atonio, ti mafai ke ke aga o fakasasa mai muʻa anei a gā faʻasiga anei na koutou aga o faifaiga ke teuteu ia lenei silalatea la, uiga mo lenei te pule o koutou. E, ko koga la na matou aga o teuteu i lenei silalatea la, talie vaega e maʻuke ala e kau ki lenei teuteuʻi o lenei a le koga la. Ko le vaega leia o le ako o le Masau Fakafutuna la mo le agaʻi fenua la. Ko ia leia na fakasoko ai lenei silalatea la a ni gā sua lau fakamatuʻa, fakaʻafea a tatou. Sua ai mo iki faʻi mo gā mako fakaagaʻi fenua a tatou. Ti oki, ti na iai mo toe na lau ia a le vikiga, o uiga faʻi fakatusa ki le Kolesio la, mo le akoʻi leia o le masau la. Ti mo le iki faʻi gā kupu ki le folau lenei, a le ki mavae atu o le pule o lenei Kolesio. Ti ko le tasi a vaega na kau ki lenei, ko lenei fafine fai musika la, na kau mai ki ai, a leia e mafai ke tio ai a koe, e iai a sua fakamatapule e kau i ai, talie e kau i ai a le vaega lenei o le fai musika la. Atonio, ko lenei faifaitaki mai a koutou feneʻeki ki tagata pule fuli o Kolesio o Fiua nei, ko se faifaitakiaga ku fualoa sona fai mai koutou, pe koi fai ake nei loa a le koga feneʻeki? Ko le koga lenei, Apolo, na faifai mai muʻa. Talie ko lenei foki fafine o matou na mavae atu foki i muʻa, na matou aga faʻi o fakasoko foki le fakafiafia lenei, ka na fakasoko lenei a le koga la i le fale fono lenei o fakakolo Fiua la. Na fakasoko i ai. Ti ko lenei a fetuʻu kua fakasoko faʻi i lenei a loto Kolesio la. Kae sakinake ko se koga faʻi ke ko le faifai ko leia faʻi a le ko se tagata faʻi, ko naʻau pe ko se tagata matapule, ka na au o gaʻoi ma tatou, au tokoi mai, soli mai lona atamai o tokoi mai ki fanau o tatou la. Ko ia faʻi leia na fai ai lenei koga e fanau anei a tatou i Futuna nei, ka tafito Kolesio lenei i Fiua nei. E logo foki la Atonio ko lenei tagata la na malie i lana gaʻoi i nei fetuʻu na gaʻoi ai mo koutou i Fiua nei. E, ko koga ia, Apolosio, na iai ia, ko tagata lenei e kau i tagata na mafai ke pati au, e gaʻoi ma e na tokaga fakamalotoloto. Pena au e tokaga fakamalotoloto ki le muliʻi leia o sekola fanau la, ka tau faʻi vaega kesekese, pe ko le fakafalani, pe ko numelo, seokalafia. Kae tafito foki mo vaega lenei kau nofo ai, le ako o le Masau Fakafutuna, ti mo le akoʻi leia o koloa fakafutuna tatou, na tokaga fakamalotoloto ai lenei a tagata la, ti mo lana faiga faʻi leia ke taʻofi maʻu a le akoʻi o le masau la, ti mo le akoʻi leia o koloa fakafutuna tatou i le potu lenei o le Kolesio. Atonio, ki se oki fetuʻu la ia, ka ku poloaki vave koutou mo ia? E, ko tou poloaki faʻi mo ia, o tupu la talie ko le vasaʻa ka au, ka mavae atu ai a le pule lenei, ka iai tasi o matou pule foʻou ka au. Ka ko faʻasiga teuteu faʻi nei fai matou la, o fakateuteu atu foki, talie le aso fakaagaʻi fenua o matou e soko i Sepetepeli. E fakasoko atu la, ku se kau loa le pule lenei o matou ka mavae. Ko ia faʻi leia na sakinake na mafai ai ke matou aga o fakasoko anei koga la lenei le aso la, ke tio ia, ti ano ia, ka ko le pule foʻou o matou ka au loa, toe soko atu a gaʻoiʻaga lenei. Fakamālō atu Atonio, ko le gatoʻaga lena mo se koga na fakaafe mai ai lou potu la, ke fai ai lenei fakafelavei i le emisio lenei tatou talanoa. Ko ia kāiga, ku kotou logo mai faʻi ki lenei lona fakamatala atu e potu leia o Atonio la, kua ma alofa atu, poloaki atu, ko tou toe fakafelavei mai ki vasaʻa ka tuʻu mai.